Hello guys, kémrík sudung Onjo Mili YouTube channel sopé. Silo ratipua ratipua pé lenna gídung. Dress dém kana kindung éípé ám géddí dín angkabém píla am gédkol gídung. Odokké arík putabo. Ngok dé ajon dé pul luposul dung, ngok gadna dubo. Odokké sé am sé éddíko gatpayma. Ori bau alidak. Ngolu bau arígé midak. Amdang sé nidang na, amdang gadam tobo, odokké bau am gaddubo. Ori bau aliga alog émpina, sém ajouko gadamsupo émna, bau sém gaddu émpina, bau éddíarkosin gatkan danma tothapiu akou ori bau sok légang gatpénam pé idung, sé elop sém éddíkosin kama baru. So ngo nolum video ngo ako longko dekhuai kapa arígé aidang émna. Aipé aidak baru ngoluké arígé, amdé gom sé ajouko aigam toma tona. Odokké betu puna me luposutu lungkabo, édílé amém gayébo song kinmabo. Odokké guys, appíng aila dungí, ngosin aila dung. Video bilama pé ildung, aru gíssing duneí. Émpina, appíng video sém katel lula. Odokké guys, kato ngolu am gadnam majori lo time ikabo, apin doko time. Odokké okokom ngo bomtuji lengkan podi apin donané, mane, okai dona. Ratipuatu jihetu, mane, lomna ngo okokom ipa, okokom ima, émna igo subek dém píla, okom doko dudak jedéméí, parak bo lomdanna donam tínamé aima arík dokké, émpidaggom mago sukolo time dé píngkuma, dé jabor apam tang odokké namsing pampam tang odokké nolum lengkan dung kato. Irkam apa dé arík dokké donam dé, séwé aríngam iyadak, arík do sé jabor kurisé dopa iyadak, mane jabor mana lasorena, odokké namsing odokké alu, odokké bor tenga kato. Odokké guys, kato ibo puna bor tenga dungí, bor tenga dém su bottépakné donyi dolo doyé odo aiyardak dopé. Odokké guys, ako apin sapin doge buna am gadnam dém lengkal na toma. Sate dungko ajago terasuna. Phonot byosto aru ngokké ajon dé. Sate na dung ulo. Odokké guys, ngok video sém appíng kapa agodo kara gaji appíng ayangko bibilangku, video bilama bilung aru gíssing dineíbo. Odokké guys, kato teteli tém, teteli améte duko teteli okai gutié lagi indo jika. Ajouko paribomkupé émna, parildung. Kap gutite lagildo jika. Sék sék teteli dole rang appíng comment bilang ngola bipé ngok arík okai sé ruyar sé dung. Aipé okai da kotiang ora amuda. Odokké guys, teteli setelim sin paritobo. Donyi sin o aibo. Okumo sin gíkupénabo kapor sapor change bo. Change kan gíkupénabo motédak. Odokké guys, ngokké sehera song pato aipé damage kabo. Lédong adé bolum moin séku. Odokké silok video dé séwé bo. Appíng ayangko bibilang.